လၢအဂ့ၤ တမူတကိးသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, တချုးမံဒံးဘၣ် ယကဟဲပာ်ဖျါထီၣ်ပှၤလၢအဆှၢဃီၤတၢ်မၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်အမံၤနီၤ. ပှၤတိခိၣ်တဒူၣ်အံၤန့ၣ် ကမ့ၢ်လၢတဒူၣ်နီၤ, တမ့ၢ်တဂၤဘၣ်, တၢ်တခါအံၤတဒူၣ်, အဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်စ့ခဲလၢာ်န့ၣ် 15,671 ဘးဒီး 49 စတၢၢ်နီၤ, 49 စတၢၢ်ခါန့ၣ် ယတဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဘၣ်နီၤ, ယဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်စ့ထဲ 15,671 ဘးန့ၣ်လီၤနီၤ. စ့တခါအံၤန့ၣ် ပှၤလၢအဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် အသူဝဲဒၣ် Facebook မံၤလၢ ဃံလၤဖိ, ဃံလၤဖိန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်ဒီးအတမူအတကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, ခဲလၢာ်န့ၣ် ပှၤကညီလွံၢ်ဂၤ, လွံၢ်ဂၤဒီးဃံလၤဖိန့ၣ်နီၤ. တၢတဂၤန့ၣ် အမံၤဝဲဒၣ်လၢနီၢ်ဒ့ဘျုး, မၤစၢၤဝဲဒၣ် 200 လၢ US dollar, ခံဂၤတဂၤန့ၣ်နီၤ မံၤလၢနီၢ်ကၢၣ်လၢာ်နီၤ, မၤစၢၤဝဲဒၣ် 100 လၢ US dollar, သၢဂၤတဂၤန့ၣ်နီၤ နီၢ်ဖီလၢမူနီၤ, မၤစၢၤဝဲဒၣ် 50, လွံၢ်ဂၤတဂၤန့ၣ်နီၤ နီၢ်မၤဘှ့ၣ် မၤစၢၤဝဲဒၣ် 200, ခဲလၢာ်န့ၣ်အစ့န့ၣ် ကဲဝဲဒၣ် 550, နီၢ်မၤဘှ့ၣ်န့ၣ် တဂၤဃီဒီး Facebook ကစၢ်လီၤနီၤ, မံၤလၢ Facebook န့ၣ် လၢဃံလၤဖိနီၤ. တၢ်တဒူၣ်အံၤနီၤ အဝဲဒၣ်ပာ်တ့ၢ်ဝဲဒၣ်အတၢ်ကွဲးန့ၣ်ဒ်အံၤ တဲဝဲဒၣ် နီၢ်မၤဘှ့ၣ်အ Facebook မ့ၢ်ဝဲဃံလၤဖိ, ပဝဲလွံၢ်ဂၤအံၤ ပအိၣ်လၢ USA, Minnesota ကီၢ်စဲၣ် ဝ့ၢ်စ့ၣ်ဖီလီၤ. ဒီးစ့အဝဲအံၤ ပအဲၣ်ဒိးမၤစၢၤကညီနံၣ်ထီၣ်သီစ့ယိၤ 15,000, အိၣ်တ့ၢ် 671 ဘးန့ၣ် လၢတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အကစၢ်ဒုးကွဲးဝဲဒၣ်ရှဲလီၤ အခီပညီအစ့ 15,671 ဘးအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်မၢလီၤဃာ်လၢတဲဝဲဒၣ် မၤစၢၤကညီနံၣ်ထီၣ်သီအဂီၢ်န့ၣ် 15,000, စ့ 15,000 မ့ၢ်ဘျီန့ၣ် စ့အိၣ်တ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ် 671 ဘးန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤယၤ လၢတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် နီၢ်မၤဘှ့ၣ် ဒီးအတကိးခဲလၢာ်န့ၣ် သၢဂၤ, လွံၢ်ဂၤဒီးအကစၢ်, နီၢ်ဒ့ဘျုး, နီၢ်ကၢၣ်လၢာ်, နီၢ်ဖီလၢမူ ဒီးနီၢ်မၤဘှ့ၣ်, ခဲလၢာ်န့ၣ်လွံၢ်ဂၤ မၤစၢၤသကိးဝဲဒၣ်လီၤလၢဝဲဒၣ်လၢ dollar န့ၣ် 550 ဒီးန့ၢ်ဝဲဒၣ်စ့ဒ်သိးဒီးယဖးဖျါထီၣ်မ့ၢ်မုၢ်ကၢၤန့ၣ်လီၤနီၤ, 15,671 ဘး. လၢနံၣ်ထီၣ်သီအဂီၢ်န့ၣ် 15,000 ဒီးလၢယဂီၢ်န့ၣ် 671 ဘးန့ၣ်လီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ် ပစံးဘျုးဘၣ် ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်တဒူၣ်ညါအံၤဒိၣ်မး လၢဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်တၢ်မၤစၢၤတဘျီညါအံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢအကတၢၢ်တဂၤန့ၣ် အအံၤတဂၤအံၤန့ၣ် တအဲၣ်မၢယပာ်ဖျါထီၣ်မံၤဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး မၢယကိးအမံၤလၢကိးဝဲဒၣ် ဖုထံဆဲးမဲာ်ယွၤ. ဖုထံဆဲးမဲာ်ယွၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဝ့ၢ် Akron, Akron လၢ Ohio လၢကီၢ်အမဲရကၤ, ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်စ့ခဲလၢာ်န့ၣ် 13,714 ဘး ဒီး 58 စတၢ်, 58 စတၢ်ခါန့ၣ် တဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဘၣ်, ဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်စ့ 13,714 ဘးန့ၣ်လီၤ. ဆှၢဃီၤဝဲဒၣ်လၢ dollar န့ၣ် 510. အဝဲဒၣ် ဖုဖုထံဆဲးမဲာ်ယွၤအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် Ebenezer အတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သးပှၢ်, Ebenezer အတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သးပှၢ်ဒီးအစ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်မၢလီၤဃာ်ယၤလၢတဲဝဲဒၣ် မၢလဲၤမၤစၢၤ ဒူသဝီ လၢအဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤလၢထံလၢလၢသွဲၣ်လးအတၢ်လီၢ်န့ၣ် စ့ 7,000, အခီပညီန့ၣ်ဒီး ကဘၣ်လဲၤပှ့ၤန့ၢ်ပှၤထံပှၤနိန့ၣ် မၢလီၤဃာ်ယၤဟ့ၣ်လီၤစ့ 7,000, မ့ၢ်ဘျီန့ၣ် မၤစၢၤလၢကညီနံၣ်ထီၣ်သီအဂီၢ်ဒီးန့ၣ် စ့ 5,000, စ့ 5,000 ဝံၤဘျီန့ၣ် အစ့န့ၣ် အိၣ်ပိာ်က့ၤဝဲဒၣ် 1,714 ဘးန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤယၤ တဲဝဲဒၣ်ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်အတၢ်ဟ့ၣ် 1,714 ဘး လၢကဲဝဲဒၣ်ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်တၢ်ဟ့ၣ်လၢယဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးအဝဲအံၤန့ၣ် ပစံးဘျုးဘၣ်ဖုဖုထံဆဲးမဲာ်ယွၤဒိၣ်မး လၢအဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်တၢ်မၤစၢၤတဘျီညါအံၤန့ၣ် ကျဲခံဘိ, လၢထံလၢပှၤလၢအိၣ်လၢကၠီၣ်မံသွံးအတၢ်လီၢ်န့ၣ် 7,000 ဒီးလၢကညီနံၣ်ထီၣ်သီအဂီၢ်လၢအိၣ်ကွဲးန့ၣ် 5,000. အဃိသတးဒီးအဝဲအံၤန့ၣ် ပစံးဘျုးဘၣ်အီၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဒီးပာ်ဖျါကဒါက့ၤစ့လၢအဟဲနုာ်လီၤတနံၤညါအံၤခဲလၢာ်န့ၣ် ဟဲနုာ်လီၤခဲလၢာ်တနံၤညါန့ၣ် စ့မၤစၢၤန့ၣ် ဟဲဝဲဒၣ် 20,000, 20,000 တီတီ. အဃိသတးဒီးန့ၣ် စ့တၢ်မၤဘူၣ်န့ၣ် ပပာ်ဖှိၣ်ကဒါက့ၤ မဟါတနံၤ 41,900 ဒီးတနံၤအံၤန့ၣ်ဒီး 20,000 န့ၣ် လၢကညီနံၣ်ထီၣ်သီအဂီၢ်န့ၣ် ပန့ၢ်ဝဲဒၣ်စ့ 61,900 လံန့ၣ်လီၤ. 61,900 န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢစ့ဒၢတဖျၢၣ်ပူၤခဲလၢာ်လီၤ. ယတလဲၤဆှၢန့ၢ် KTG ဒံးဘၣ်, ယကပာ်အါထီၣ်တစဲးဖိ, မ့ၢ်ဝံၤမးန့ၣ်ဒီး ယကလဲၤဟ့ၣ်လီၤက့ၤ KTG လၢခံ လၢအဝဲဒၣ်မ့ၢ်အါထီၣ်တစဲးဖိမးနီၤ. အဃိသတးဒီးခဲခါအံၤဒီး စ့ဒၢလၢယကဘၣ်ကွၢ်ထွဲန့ၣ် ခဲခါအံၤန့ၣ် အိၣ်တဘျုးဖျၢၣ်ညါ, ယကဒုးကွၢ်တမူတကိးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် လၢကညီနံၣ်ထီၣ်သီအဂီၢ်, တၢ်တဖျၢၣ်အံၤ, မ့ၢ်ဘျီန့ၣ် အအံၤတဖျၢၣ်အံၤန့ၣ် လၢပှၤသုးဖိခီၣ်ဖံးပှ့ၤအဂီၢ်, အဝဲဒၣ်ပှၤလၢအမၤစၢၤတၢ်န့ၣ် ဟူပၢၤ, ဟူပၢၤကံ, ဒီးအအံၤတခါအံၤန့ၣ် လၢထံ, လၢထံပှ့ၤလၢအဝဲဒၣ်ပှၤအိၣ်လၢ ကၠီၣ်မံၤသူတၢ်လီၢ်န့ၣ် 7,000, ဝံၤဘျီဒီးန့ၣ် အအံၤတဖျၢၣ်အံၤန့ၣ် နီၢ်ဆၢချ့တီဒီးကၠီၣ်ဖးထီန့ၣ် မၤစၢၤဝဲဒၣ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်လၢအမၤတၢ်လၢကစၢၢ်ကျါ စ့ 15,000 ပှၤသၢဂၤအဂီၢ် ဖဲအံၤ, မ့ၢ်ဘျီဒီးန့ၣ် တၢ်တဖျၢၣ်အံၤဒီးန့ၣ် နီၢ်ဆၢချ့တီဒီးကၠီၣ်ဖးထီစ့ၢ်ကီး, မ့ၢ်မၤစၢၤပှၤဖှီၣ်ပှၤနးဒၢးဃုဖျၢၣ်စ့န့ၣ် 15,000 စ့ၢ်ကီး, အဃိသတးဒီးခဲအံၤန့ၣ် စ့ဒၢ အိၣ်လၢယစုပူၤစ့ဒၢခဲလၢာ်န့ၣ် ယဲၢ်ဖျၢၣ်ညါ, တဖျၢၣ်ဖျၢၣ်ဒီးအတၢ်လဲၤတကျိၤကျိၤလီၤ. အဃိသတးဒီးန့ၣ်ဒီး အဝဲယကစးထီၣ်မၤလီၤစှၤတဘျီတစဲး တဘျီတစဲး, စးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲလါထီၣ်ဃုသီဆူအမဲာ်ညါ, ယကမၤလီၤစှၤကွံာ် တဘျီတစဲး တဘျီတစဲးန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးအဝဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ပာ်ဖျါလၢမုၢ်တဟါညါအံၤန့ၣ်လီၤ, မုၢ်တနၤညါအံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးပတူၢ်လိာ်ဒံးတၢ်မၤဘူၣ်ဒံးနီၤ, သးပ့ၤနီၣ်တဂ့ၤ, ပလိၣ်ဘၣ်စ့ဒီဒူၣ်ဒံးညါ လၢပကမၤကညီနံၣ်ထီၣ်သီအဂီၢ် လၢတၢ်တဘျီညါအံၤနီၤ, ဒီးပစံးဘျုးက့ၤ ပှၤလၢအမၤစၢၤတၢ်ကိးဂၤဒဲး, မၤစၢၤတၢ်ကိးဂၤဒဲး, ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါက့ၤသုနီၤ, တနံၤညါအံၤ ကပာ်ဖျါထီၣ်ဆိဘၣ်စၢၤ ထဲအံၤလီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.